Ngodo. Kebe tho kena thi keda yo rükani he süre Engineer Maseto Natro, Principal, Polytechnic College Atoizu, Government of Nagaland, küsü küsü yo ngodo. Ati girole zasi kakese referee jo. Huse kümüza küsü Venuzo Dawhuo vere. 15 minute before. 15 minute before.